Nombre de Jesucristo. An ayangni aka Jisas Kraist. La Biblia en el Evangelio según Juan, Rampalni Baybil yululna sak yaka witin ayangni kaw. en el capítulo 20, versículo 31 dice: Juan capítulo 20, 31 kaw yulwe. Jesús es el Cristo, Rampalnike Jisas yaka Kraistki. el Hijo de Dios. Rampalnike witin walanis yaka Papang. Si tú le crees, An waysa witin kaw kulwa yaka, tienes la vida en su nombre. Rampalni witin ayangni yaka yakat duwasakkiti. Solo hay un único nombre An ram walike witin ayangni aslajki. En el que está la vida. Rampalnike witin ko walike prilani sak yaka. Es el nombre de Jesucristo. Rampalni Jisas Kraist ayangni kaw. Solo en un único nombre An rampalni witin ayangni aslaj kaw. hay salvación. Rampalni prilani mayaknake. En el nombre de Jesucristo. An Jisas Kraist ayangni kaw. Solo en un único nombre An rampalni witin ayangni aslaj kaw. hay ayuda. Rampalni yakat yaka pri mayaknake. En el nombre de Jesucristo. Rampalni Jisas Kraist ayangni kaw. Solo en un único nombre An witin ayangni ko walik. son perdonados nuestros pecados. Rampalnike mayang mapaniske ka padin maymunnake. En el nombre de Jesucristo. An witin ayangni Jisas Kraist kaw. Solo en un único nombre An witin ayangni ko walik. tenemos que pedir al Padre Celestial. Rampalnike iti witin ayangni ko walik ke duna atnini yaka King ayangni kaw, Papang. Y Él nos dará lo que pedimos. An aysa yultamandini yaka mana karan. En el nombre de Jesucristo. An Jisas Kraist ayangni ko walik. En un único nombre An witin ayangni walik. pueden los cristianos echar fuera los demonios. Rampalnike pirit dudutni balneka witin ayangni ko kangyakna karan. En el nombre de Jesucristo. Jisas Kraist ayangni ko walik. Hay solo un único nombre An witin ayangni ko walik. sobre todos los nombres. An ayang balna luhi yaka. Y delante de este nombre An witin ayangni kaw. se doblará toda rodilla. An muhi balna yaka kalasni namak ko limbabahna karan. Y este es An aka dini yaka. El glorioso, poderoso nombre An rampalnike aka dini ke ingnini nuhni yaka dawak kaynake. Jesús Cristo. An Jisas yaka Kraist. Los versículos An versículo ko yulwe. donde se habla sobre el nombre de Jesucristo An yakat yaka Jisas Kraist ayangni ko yulwa yaka. se encuentran en la Biblia en An Baybil ko yulwe iti. Hechos capítulo 4, versículo 12. Hechos 4 kaw yaka yulwe 12 kaw. Hechos capítulo 10, Hechos 10 kaw. versículo 43. Versículo 43. Lucas capítulo 24, Lucas capítulo 24. versículo 47. Versículo 47 kaw. Juan capítulo 16, Juan capítulo 16. versículos 23 y 24. Versículo 23 y 24 kaw. Juan capítulo 15, Juan capítulo 15. versículo 16. Versículo 16 kaw. Juan capítulo 14, Juan capítulo 14. versículo 13. Verso 13 kaw. Marcos capítulo 16, Marcos 16. versículo 17. Verso 17 kaw. Filipenses capítulo 2, Filipenses 2 kaw. versículos 9 y 10. Verso 9 y 10 kaw. Este nombre fue dado a los hombres Aka ayangni ko rampalni ahal balna ko diyanake. para que en el nombre de Jesucristo An waysa ayangni Jisas Kraist ayangni kaw. el hombre pueda ser salvo, An ahal balna luhi yaka prilani dunatnine. sano, An rampalni klinatnine. libre del pecado y de la maldad, An panis balna dudutni kaw pake ka pri duna karan. y puede ser bendito y prosperado. An rampalni karan iti ingnini nuhni yaka duwi an duwi lawna karan. Si alguien dice "soy cristiano", An waysa muhni yaka yang kristian ataran. significa esto An aka dina aka yulwe. que ha entregado su vida a Cristo. Rampalni yaka witin solni yaka Jisas Kraist kawi duna. Ser cristiano significa. An waysa muhni yaka kristian kalda kawakat. Que uno sigue a Cristo, An waysa muhni yaka Jisas Kraist kusni tuywakat. vive por Cristo An rampalnike iti Jisas Kraist karak likke. y vive para Cristo. An rampalnike ban kayraban Jisas Kraist karak likke. ¿Qué significa el nombre Jesús Cristo? An aysa dini kultadakaman Jisas Kraist ayañni yaka? El nombre Jesús An Jisas yaka. fue dado por Dios. An rampalniki te Papang yaklaw kalana. Y significa Salvador. An rampalniki ayañni yaka duwe primayakna. Así lo dice la Biblia. An Baybil yaklaw kaput yulwe. En el Evangelio según Lucas, An Lukas kaw yulwe. capítulo 1, versículo 31. Capítulo 1, 31 kaw yulwe. Y en el Evangelio según Mateo, Mateo kaw yulwe. capítulo 1, versículo 21. Capítulo 1, 21 kaw may yulwe. El nombre Cristo An Kraist ayañni yaka. significa An aka dini yulwe. ungido de Dios. Rampalni walyakna muihni ki te Papang kaw. El Mesías. An rampalniki te diluhbalna yakat. El ungido. An rampalni walwi yakna muihni. El Hijo de Dios. An rampalniki te Papang walanis ki. Así lo dice la Biblia. An Baybil yaklaw kaput may yulwe. En el Evangelio de Mateo, Mateo bayni bilku yulwe. capítulo 16, Capítulo 16 kaw. versículo 16. Verso 16 kaw. En el Evangelio de Juan, Juan bayni bilku yulwe. capítulo 20, Capítulo 20 kaw. versículo 31. Verso 31 kaw. Juan capítulo 6, Juan capítulo 6 kaw. versículo 69. Versículo 69 kaw. Y Juan capítulo 11, Juan capítulo 11. versículo 27. Verso 27 kaw. Y en la primera carta de Juan, An primera de carta de Juan kaw may yulwe. capítulo 5, Capítulo 5. versículo 1. Verso 1 kaw. El nombre Cristo An Kraist ayañni yaka. no es el apellido de Jesús. Rampal ayañni sutni awasa ki Jisas. El nombre Cristo An Kraist ayañni yaka. representa la naturaleza divina An rampalni ka diluh yaka, yaka tawi mayawi. de Jesús. An aka Jisas kaw. El nombre de Jesús An rampal ayañni yaka Jisas. representa la naturaleza del hombre. An rampal yakat yaka lakwi mayawi halbalna luh ayañnina kaw. En el nombre de Jesucristo An Jisas Kraist ayañni kaw. es perfecto. Rampalni barañni saki. Hombre y Dios mismo. An rampalni ahal yaka, yaka tiyamna saki Papang kaw. La Biblia, An Baybil yaklawi yulwe. en el Evangelio de Mateo, Mateo bayni bilku yulwe. en el capítulo 28, Capítulo 28 kaw. versículo 18, Verso 18 kaw. dice: Aput yulwe. En el nombre de Jesucristo An Jisas Kraist ayañni kaw walik. está toda la autoridad. An rampalniki witin ayañni kaw parasni nuhni yaka saki. Toda la potestad. An yakat yaka parasni nuhni yaka, yakat danaki. Todo el poder An yakat yaka rampalni parasni nuhni yaka, yakat danaki. en la tierra. Saw akat. Tanto como en el cielo. Sim ma yakaw kaput. ¿Por qué es tan importante entender, Ampukat mana yultayndina ka uba nitpalniki nutaknatnini. conocer An nutaknini. y usar el nombre de Jesucristo? An rampalni ka duwi yusmunnatnini Jisas Kraist ayañni kaw. Porque solo en ese nombre An rampalniki witin ayañni kaw walik. hay salvación. Rampalni primayakna ki. Ayuda. An yakat yaka ilp maymunna ki. Protección. An yakat yaka mayuduhwi duwi. Todo poder. An yakat yaka parasni nuhni. El perdón de los pecados. An yakat yaka mapaniskibalni yaka, dawak disna yaka. La vida eterna. An ban kayraban pani kaw. Toda la bendición. An yakat yaka ram di yamni dini yaka. Y todo lo que Dios An waysa wayka Papang di mayana dini yaka. ha dado a los hombres. Rampalni ahal kaw kalana yaka. Si el cristiano no usa An buwi cristianas yaka duwi yusmunwasa kat. este poderoso nombre, An waysa muihni ka aka ayañni nuhna ka duwi yusmunwasa kat. Si no ora. Waysa minit yulwa sakat. En este poderoso nombre. An aka ayangni nuhni yakat. Si no cree. Waysa muhni aka kulwa sakat. En este nombre. An aka ayangni ko kulwa sakat. Si no lo confiesa, an witin tinipas ko yulwa sakat, no lo adora, an rampalni witin ko duwi watwa saki, no honra el nombre de Jesucristo, an rampalniki iti Jisas Kraist ko kulwa saki, entonces su cristianismo, an yakat daw witin ayangni aka kristian yaka, no tiene poder, an yakat daw parasni aka diskaki. Este cristianismo no funciona, an aka krisnityan aka ayangni ko duwi watwa sakat, y solo es una vacía religión, an rampalniki iti witin muhni yakat yaka rampalni aka ingnilik iti diyas ko bikawasa. Porque solo en el nombre de Jesucristo, kat Jisas Kraist ayangni ko walik, está la salvación, rampalni yakat yaka pri mayakna saki. No hay que invocar, an di uk ayangni ko duwi wawninawa saki, adorar, an wawnatnini, venerar, an yakat yaka yamnatnini, cualquier otro nombre, an di uk ayangni ko duwi yamnatninawa sa. Ni María, an María ayangni kaw bek, ni Pablo, an Pablo ayangni kaw, o Pedro, Pedro ayangni kaw, o cualquier otro, an di muih uk ayangni kaw karang bek. Si invocamos, mayang wawda dini aka, confesamos, matikipas ko yulda dini aka, alabamos, an witin ko wawdi, oramos, an mamikit yuldi, creemos en otro nombre, an waysa muhni aka kulwa dini aka di uk kaw, esto es pecado, rampalni panis nuhna saki iti. Hacerlo es mentira y engaño, an rampalniki di alas yulna dini aka yakat saki. Y por esto viene la maldición, yaka wak iti didudutni balna aka witin ayangni ko kaywi iti. Porque el padre de toda la mentira, yaka wak alas yulyang balna papangnina yaka, es el diablo, rampalni Setan ki iti. En la lengua mayagna, an ram bek Mayangna ko yul bawda dini aka, en río Bocay, an mawaski yakaw, no se usaba el nombre, an yakat yaka yus mumunwa sarang, Jesús Cristo, an Jisas Kraist ayangni ko yuyulwa sarang, ni Jesus Christ, an Jisas Kraist ayangni kaw. Los cristianos oraban, an kristian balna aka minitna yuyulwarang, predicaban, an sumamalwarang, y creían en Papang Mini, an kukulwarang iti Papang yaka, Mini as yaka. Papang significa padre, an yaka Papang yaka aysa yulnini wantiya, o Padre Dios, o Papang yaka, ram yaka Papang ya. Pero Jesucristo, kaun Jisas Kraist yaka, no es padre, rampalniki iti yaka Papang awasa yaka. Jesucristo, an Jisas Kraist yaka, nunca tuvo relación con una mujer, an rampalnirang iti Jisas Kraist yaka yal as karak bek panis ko bukwa sarang, no tenía hijos, an walanibis dis karang. Jesús no es padre, an Jisas yaka rampalni yaka Papang awasaki. No puede ser, an rampalni dini yaka, Papang, an Papang yaka, ni mini ni grande, an mini an nuhni. Cristianismo en el nombre de Papang Mini, an kristian as yaka ayangni kaw yaka Papang Mini, no funciona, an rampalni diyas kalahwa sa diniki. Papang Mini, an Papang Mini yaka, es como un chiquito diosito, an rampalni lakta talmatemni kat yaka Dios mini dine. Jesucristo no es chiquito, an man lakta talmatemni kat Jisas Kraist yaka mini awasaki, ni diosito, an mini palni bek awasaki. Si la gente se queda con Papang Mini, an waysa muhni yaka Papang Mini ata muhni yaka, se queda en la mentira del diablo, rampalni alas yulwi an Setan karak watwi. Porque solo el diablo, yaka wak Setan walik, podría robar a los mayagnas, yakat wak Setan balna wa ayangni ko duwe Mayangna balna yaka ayangni malnaki. El poderoso nombre de Jesucristo, ram bek parasni nuhni, king balna kingnina yaka Jisas Kraist yaka ayangni kaw. Y dejar la gente mayagna, yakat daw Mayangna balna yaka, sin Jesucristo, yakat daw Jisas Kraist ko pagdiskawa watwi. En el mundo, an sau akat, todos tenemos nuestros nombres, an muhim bani yaka mayangki mayangki dudi, nombres y apellidos, an mayangki supni bik dudi. Unos tienen tres nombres, muih uk ba bang ka ayangnina bas bik duduwe. Otros hasta 10 nombres, uk yaka bek ayangnina 10 bik duduwe. Pero nadie, kauna yakat yaka, ninguna persona está sin nombre, an muih as bek ayangni diskawa sa, luhi yaka ayangnina duduwe. ¿Cómo tener al Hijo de Dios sin nombre? An ampu yaka man yaka Jisas Kraist walanis yaka dunat nama yaka? El apóstol Pablo, Apostol Pablo yulna, Pedro, an Pedro kaw, Santiago, Santiago kaw, y María, María kaw, la madre de Jesús, rampalni yaka, papang itang niyaka, todos tienen sus nombres. Rampal ayangnina luhi yaka duduwe. ¿Cómo, pues, es posible An ampat nini dini ya. que Jesús en lengua mayangna An rampal Jisas yaka mak mayangna balna yulnina kaw. haya perdido su nombre? Ampa ayangni yaka disna karang ya. El mero diablo An Setan yaka. no quiere que la gente tenga An mayangna balna yaka Setan yaka want awsa ka witing ayangni ko dunatnini. y use An yusmunnatnini. y entienda An nutaknatnini. el nombre de Jesucristo. An Jisas Kraist ayangni yaka duwatnatnini. Porque en el nombre de Jesucristo An da witing ayangni ko Jisas Kraist yaka. el diablo es derrotado y vencido. An rampalniki Setan yaka, yakat yaka pachaw yaka ubuknake. Amigo, An kaltalyang. ya conoces la verdad. Man di ramdini ka nutaknaman. Conoces la verdad sobre el nombre de Jesucristo. An rampalni di ramdini ka layta tala nutaknaman ka Jisas Kraist ayangni kaw. Y ya conoces la mentira An alas yulwa yaka bik pat talnaman ke. sobre llamar a Jesucristo An Jisas Kraist ayangni ko duwatnini di ramdini ke. el Papang Mini. An Papang Mini yaka. Si de verdad amas a Jesucristo, Man Jisas Kraist ayangni ko rampalni duta watta man kat. si de verdad le quieres seguir, Man yaka ram duta watnama want man kat. si de verdad quieres tener la vida eterna, An rampalniki man prilani dunama want man kat. si de verdad quieres ser obediente An rampalni yaka muhi as tapama ingnatnena want man kat. a la palabra de Dios, Man witing yulni yakat yaka sakki ulna Papang kaw. la Biblia, An Baibil yak lawi yulwe. entonces desde hoy An warak kawpak. deja el nombre de Papang Mini. An warak kawpak yaka Papang Mini ayangni yaka data. Despójese del Papang Mini. Rampalni ka naya ko mahka yakta data. Ya no vas a usar más este nombre. An aka dini aka Papang Mini ayangni yaka duta yusmunna. Entregue tu vida a Jesucristo Man kulnama yaka solma yaka Jisas Kraist ko ata. y sé salvo en el nombre de Jesucristo. Rampalni yaka prilani duma kite Jisas Kraist ayangni kaw. Sé sano en el nombre de Jesucristo. Yakat yaka man yaka prilani dunaman ke Jisas Kraist ayangni kaw. Sé libre en el nombre de Jesucristo. Rampalniki yakat yaka man pat klina lahwanaman Jisas Kraist ayangni kaw. Encontrarás perdón en el nombre de Jesucristo. An rampalni kite padin yaka sak kite Jisas Kraist ayangni kaw. Encontrarás paz en el nombre de Jesucristo. An yakat yaka prilani ban kayraban sak kite Jisas Kraist ayangni kaw. Encontrarás el camino verdadero al Padre. An rampalniki yakat yaka prilani sak kite Papang kaw. En el nombre de Jesucristo. An Jisas Kraist ayangni kaw. Encontrarás la vida y la verdad. An rampalniki yakat yaka di ramdini yaka tala nutakma kite. En el nombre de Jesucristo. An Jisas Kraist ayangni ko walik. Jesucristo es el Hijo de Dios. An Jisas Kraist yaka rampalni kite witing walanis ya Papang. Él es santo. An witing yaka alas klin ke. Y nunca ha pecado. An panis as kaw bik bukwas arang. Nunca. An di as kaw bik. Pero Él sufrió por tus pecados. An rampalniki kaw, yakat yaka man panisma yulni kiwi dawna. Y Él llevó todas las enfermedades. An yakat yaka man sikmanis balna yaka ul yaka duwi watna ke. Para que te libraras del pecado. Yakat yaka panis kawpak ma yaknatnini. Y de la enfermedad. An siknis balna kawpak. Y de toda la maldición. An di dudutni yamtaman dini balna yaka kawpak. Jesucristo ya pagó el precio de tus pecados. An Jisas yaka pat man panisma yaka lawi yakna ke. Con su santa sangre. An witing ani klin yaka karak. Sufrió hasta la muerte. An rampalni kite dawna rang asta las kat. Murió. An dawna. Fue sepultado. An rampalni saw dinit yaka okana. Y el tercer día. An ma bas tini pas yakat. Dios Padre le levantó de los muertos. Rampalni rang ite Papang yaka witing yaka kawpak lahiwi lawna rang muhi dawna kawpak. Jesucristo vive. An Jisas Kraist yaka ban kayraban ke. Si tú lo crees, ora. Man waysa muhni kultamanga taput mamat yulta. Oración. Aput yulta. Señor Jesucristo. An Jisas Kraist. Ahora y para siempre. An ban kayraban muhni man. Yo te entrego mi vida. An aka warniko pa yang solki man ka atayang. Y te recibo como mi Señor. An man ko ma dutayang man kingki kapat. Mi Salvador. An baskina kapat. Mi salvación. An pri ya ayaknaman muhine. Perdóname porque no conocía tu nombre. An padin yamunta manayang mako nutakta sa ingrang. Perdóname que yo haya invocado otros nombres. An yang ko padin yamunta muhi uk ayangni ko dutik bikit yulnayang yaka. Yo me aparto de esta mentira. An aka alasni yul yang kaw pak kalahwayang. De Papang Mini. An Papang Mini ayangni kaw. Ya no voy a usar este nombre. Wanahay dutik yus muntasa wa kike. Para ti, Jesús. Man kaw Jisas. Ahora creo. Aka warni kaw pak man kaw kultayang. Que solo en tu nombre. An manayang mako walik. Jesucristo. An Jisas Kraist. Hay salvación. An prilani sakke. Gracias porque tú moriste. An tingki maytin yang yulki dawna man yaka. Por mis pecados. An yang paniski yulni. Y mis pecados son perdonados. Rampalni yang paniski yaka datang disnake. Desde ahora. Aka warni kaw pak. Yo vivo en tu nombre. Manayang mako dutik wattayang. Soy salvo en tu nombre. An rampalniki manayang mako prilani dunayang. Y sanado en tu nombre. An manayang mako rampalni yaka prilani dutik wattayang. En tu santo nombre. Manin manin yamni nuhni yaka. Jesucristo. An Jisas Kraist. Amén. Amen. Hermanos y hermanas. Imiki mahaki balna. Y esto es nuestra misión. An aka dina ka rampalni kampo pak duwi watnat neka. Que nosotros los cristianos tenemos. An mayang Kristian balna yaka duwi watnat nene. Creer a Jesucristo. An waysa muhni yaka Jisas Kraist ko kulwa yaka. Predicar sobre Jesucristo. An waysa muhni yaka rampalni witin yulni yaka sumalnat nene yaka Jisas Kraist ko. Hablar sobre Jesucristo. An rampalniki witin yulni yaka yulnat nene Jisas Kraist ko. Testificar sobre Jesucristo. An waysa muhni yaka ram kulwa muhni yaka yulna karang Jisas Kraist ayangniko. Compartir a Jesucristo. An waysa muhni kulwa muhni yaka Jisas Kraist ayangniko duwi watna karang. Porque dice la Biblia muy claro. An yakat Baibil yaklawi may yulwa sakke, kler may yulwi. En el libro de los Hechos. An Hechos bak Baibil yaklawi yulwa sakke. Capítulo 4, versículo 12. Capítulo 4, 12 ko yulwi. En ningún otro hay salvación. An rampalnikiti witin kaw pak muhi uk diskakiti pri mayaknat nene. Porque no hay otro nombre. An witin kaw pak muhi uk diskakiti ayangni duwi watnat nene. Bajo el cielo. An maya kaw pak. Dado a los hombres. An waysa muhni yaka ayangni kalanat nene yaka alkaw. En el cual podamos ser salvos. An rampalni waysa muhni yaka prilani mayaknat nene yaka. Solo en el nombre de Jesús. An rampalnikiti Jisas ayangniko walik. Solo en el nombre de Jesús. An rampalnikiti Jisas ayangniko walik. Solo en el nombre de Jesús. An rampalnikiti Jisas Kraist ayangniko walik. Podemos ser salvos. Rampalnikiti prilani dunat nama. Entregue su vida a Jesucristo. An rampalniki man solma yaka Jisas Kraist ko ata. Síguele en el camino. An duta wata tahiti witin pani su yaka. Busque su presencia para conocerle. An rampalniki duta watma taymnikat witin lilni yaka mana karang. Deje el nombre de Papang Mini. An Papang Mini ayangni yaka rungta da tahiti. El Papang Mini es un nombre equivocado. An Papang Mini ayangni yaka rampalniki di as kalahwasa dinike. No tiene nada con Jesucristo. An rampalniki Jisas Kraist karak kiwasa palniki. Id y predicad. An man yaka yawa witin yulni sumalta. El reino de los cielos se ha acercado. An rampalni king nunu king balna lani na pani yaka pat kaikanakiti. Jesucristo es el Salvador. An Jisas Kraist yaka rampalni mayang mabaskikiti. Jesús murió por nuestros pecados. An rampalniki Jisas yaka mayang mayulki dawnakiti. Y nuestros pecados son perdonados. Rampalni mayang mapaniski yaka dawak disnaki. Por tanto, id. An rampalni mayul tayng man yawa. Y yendo predicad. An yawa yang yulki yaka sumal tahiti. Predicad que Jesucristo venció al diablo. Man rampalni yul witin yulni yaka sumal tahiti Jisas Kraist yulni yaka Setan ko ampo yaka witin minit bayakna yaka. Y derrotó a la muerte. An rampalni yaka laskat yaka rungwi danarang dawnakat. Predicad que Jesucristo es resucitado. An rampalni witin yulni sumal tahiti Jisas Kraist yulni yaka an dawna kaw pak yaklawna. Sanad enfermos. An muhi siknis balneka laytalow tahite. Limpiad leprosos. An muhi pilaw layna balneka layta klin yamtahite. Resucitad muertos. An muhi dadawna kopak laytalow tahite. Echad fuera demonios. An piritu dutni balne kangtayak tahite. De gracia recibisteis. An man tingki duna man kapot. Dad de gracia. An tingki kala tahite. Esta es nuestra misión. An rampalniki aka dina ka mayang ko mayulwa sakki.